Coach, coach, coach. Yeah, boss, please, let me call you back. Yeah, I'm busy right now. Yeah, maybe 5 minutes. Yeah, later. Okay, thank you, boss. Thank you. Okay, thank you. Hey, coach, coach. Coach Opele, Coach Opele. The great Coach Opele. Coach Opele. Coach Opele, you are too much. Long time, long time, long time, long time. Hey, you make fresh o, this morning there. Hey, Coach Opele. Thank you, thank you, thank you. I remember the last time I discussed some match with you. Yeah, I remember, I remember. Yeah, so you are ready? Yeah, I'm ready. Are you ready? Yeah. Are you sure? Oh, yeah. Coach Opele. This is the letter, yeah. So I'll give it to my captain. Okay, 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 okay. Coach Opele. Hey, long time, long time. Long time I see you kyɛ. Ah, travel go play match outside, that's why. You go to outside? Yeah. So right now, you are professional. Professional. You go outside. Coach Opele, you and your girls, all. Yeah, all. You are not joking. Coach Opele, you are lying. Ah. You are lying, you are lying. Why can I lie to you? Which country? Oh, we go to Canada, Germany, Belgium, ah. Actually, yeah, Zambia ne Côte d'Ivoire, yeah, yeah. Africa, yeah. Don't go far. Any travel is a travel. It's a travel. Yeah, and I know. If you take flight, yes, it's a travel. If you take a car, it's a travel. Hey, Coach Opele, the great big man. Hey, Coach Kwesi. Akoa wayɛ nipa. Hey. Don't try to insult me. Yes, yes, ɛnyɛ nipa. Make fresh. Okoti la mana kaya patapa. Hey! Don't try to insult me. Yeah. Don't try to do what. Ah, coach, coach. I hear that your girls, you chop. Who told you that? I hear from your girls. My girls told you? Yeah, don't do that. So they have been selling me to you? No, it's not selling you, but you have to, you are a professional man. Don't do that. Otherwise, the girls are serious and sack you. Huh? You are gentleman. Don't do that. I don't like that. You are my friend. Don't do that because me, I don't do that. See, you are my brother. Yeah, I know. If you no grow pass me, I grow pass you. So you grow pass me. I grow pass you. Yeah. Na mpanyimfoɔ bu bɛ bi sɛ, deɛ ɔyɛ hwamhwam deɛ no, ɔmpepa ne nsa kwa. Who do the sweet, sweet things? Things. They don't worry their hands empty. Yeah, I remember, yeah. So I do sweet, sweet things. Yes. I for not clean my hand empty. Empty, yeah. So I have to take some chop chop, pass through my hand. Hey, Coach Opele! I've seen your girls. That fair girl. Yeah. Give it to me. Yeah. Oh, me koraa, I like one of your girls. So if you like one of my girl there, then let's make swapping. Swapping. Which girl? You give me, I give you. I give you. That fair girl, yeah. Like a China girl, obroni girl. Wo nie, gyae, pɛ deɛ wobɛnya. Me, meka kyerɛ wo. Pɛ deɛ wobɛnya. Me ara koraa no koraa mentumi no. Gyae, ɔbɛbɔ wo fam. Menyɛ saa. Oh, your girl, how much you go give me? Me, my only girl is 10,000 Ghana cedi. 10,000? Yes. One girl, only one girl bia. One a day. 10,000. Ah, why, they be cow? No be cow. But cow koraa no reach 10,000. Or e be. Oh, Coach Kwesi. Coach Opele. Coach Opele. Coach Kwesi. Hey, mehuu wo na m'ani agye o. Yɛtaa hyia. Wodi ahyia, sɛ yɛde kyekye yɛn werɛ. Wode akyekye yɛn werɛ. Hey, Coach Opele. Wayɛ nipa o. Oh, nipa deɛ yɛ nsɛm. Yie, yie, yie. Wonni sika na wo ti te sɛ dwan ti. Saa kɔ deɛ bɛka n'asɛm. Hey, Coach Opele. Can see my dress. The great man. Yeah, man. Okay. It is you. Yeah. Okay. Oh, me koraa, I'm going outside, so let me. Let's go, let's go. Hey, kɔpɛ baako bi mu adwa na. Dabi, dabi, dabi. Baako tsu, woayɛ nipa o.